Ang hian han hawi chhuak ila. Hei, buh an lo vaw suau suau tawh mai a. Khu ti lai khuan Pu Khawpuia ten buh an lo vaw mek bawk a. Khu ti lai tlang pawnga thlam khu Pu Sangtluanga thlam kha a nia. Lai khuan buh an zai mek bawk a, Pi Engmawi te hovin. Saw, saw lai sawn Pu Zidinga te pawh an vaw suau suau mai. Saw ti lai saw, thlam thlangah sawn Pu Zidinga ten buh an vaw mek a ni. Hei, helai hnai mai hian Pu Khawpuia te buh an vaw ve mek bawk a khu. An pu luk luk tawh mai. Helai hian a lo la khawmtu an awm bawk a. Buh an seng luih luih tawh mai a ni. Khu ti lai khuan kan kal dawn a ni. Vawiin chu kan kal hmasa leh phawt ang a, Tluanga lo lamah khuan kan chhuk thla ang a, khu ti lai khuan. Khu Pu Zemawi te ho an lo bung a, anni pawh khuan an vaw mek a, khung lai khu kan zu fang hmasa zuai dawn a ni. Helai hian saihlum hrual sa a lo awm ṭeuh mai, hei. Pu A. Rengliana lo bulah kan awm a. Hei, Pu Renga hianin vate a la veng a ni helai hian. Hei, saihlum hi a lo la dah ruih mai. Vate hi an hnawksak a ni, a lo neitute tan hian. Khu lai khuan a awm a. Saihlum ṭhen hi chu a la hnawng deuh a ni, hrual chawp deuh a nih dawn hi helai hi maw. Dah ṭeuh mai, hei. Helai hian kan chhuk dawn a ni. Pu Renga kawngah hian chhuk thla ila. Hei hi lo kan zawhna hmun kha a nia. Pu Renga lo hi kan zo mup mup tawh mai a. Kan chhuk dawn a ni. Tah hian, khutah khuan kan chhuk thla dawn. Pu Sangtluanga loah khuan, Pu Zemawi lo khu kan pan dawn a ni, khu lai mi khu maw. Hei, Pu Renga te hi, anni hi a hmin chho ṭan vel mek a. Thar tlai an ni, anni hi. Vate an la veng tluk tluk mai a. Thlamah sawn amah a awm a, kan tlawh kawi lawk ang. Helai hian Pu Renga la riak tluk tluk mai a vate vengin. A thawk rim ṭek ṭek khawp mai a. Kan leng lut lawk dawn a ni. Chaw te kan ei tawh em? Ei tawh e. Ei tawh maw? Ei tawh em? E, ngai lo e. Ngai lo maw? Khu thlang lamah khuanin buh an zai ni maw, Pu Sangtluanga ten? Aw. An seng mup mup tawh mai. Nangni hi engtik nge in seng theih ang aw? Hei, kar khat. A hmin chho ṭan vel mek a ni maw? Aw, kar khat mah a la ngai ang. E, hnai tawh alawm le tawh. Yeah. Eng nge vate hi dinhmun? An tam em? A tam. Tam e, duhthusam an tam a ni maw? Tun chu. Aw. A ni chu hmun. Aw. An va ngeiawm ve vate chu aw, tiraw. A nih leh khu, khu lai rangva khu, vawi engza nge kan perh fuh tawh? Perh ṭhelh char char zawk nge? A ni chu mawle. Aw. E kha. Perh fuh hi har deuh mai a nia. Hei, helai hi han thlir lawk ila. Khi ti lai ni hliap awmna khi Pu Renga ṭhutna kha a nia. Hei, thlang lamah khuan, buh karah khuan, khu lai sawn tlung pawng bulah khuan, khu rangva khu a awm a, khu lai khu. Khu, khu an zu perh ri ṭhin a ni, vate hlauhah. Khami veng ringawt khan hei an riah chilh a nia. E hei. Vate an tam bawk si a, an hnawksak a ni vate hi. A ṭul tlat mai bawk si a maw. Thlang lamah te khuan i han chhuk thla zel ang e. Helai hianin kawngah hian chhuk thla zel ila. Hei, helai hian Pu Renga te hian buhban an zai tawh a. Kan hmuh ang hian heng lai chhoah hi an zai tawh a, an zai fel tawh a, ṭin 18 chho vel kha an thar a ni. Thar ṭha khawp mai, hei, helai pangah hian an han tlar ve kha a ni a. Ṭin 18 lai mai an thar a ni. Hei, anni hi kar hnih khat vel an nghah leh chuan an seng thei mai dawn a. Pu Renga buh hi a ṭha khawp mai, Biate buah hian anni pawh hi ṭha ber berte pawl zinga mi kha an ni. En chiang ila Pu Renga buh hi. Tit mai hi a nia. Kur hmuang hmuang vek mai a ni e. Hmuhnawm khawp mai. Tuna kan hmuh lai hi Pu A. Rengliana buh te a ni a, tunah hian a hmin chho kal mek a ni hian. Kar hnih khat te an nghah leh chuan an inseng ve thei dawn a ni tawh ina anni pawh. Awle, vawiin hi ni 24, Zirtawpni a ni a, October thla chhungah kan awm mek a, hei Pu Rengliana lo chhungah kan awm a, buh hi han en hmasa phawt a ni a, vate veng vel te. Chutiang chuan hei, khu lamah khuan, ka hnung lamah khuan kan hmu thei maw? Pu Khawpuia lo a nia khu. Khu khu an seng mek a, khu lai khuan. Anni pawh khu kan theih chuan kan zu tlawh ang a. Tichuan sawi tawh ang khan khu thlang lamah khuan Pu Sangtluanga buh an zai mek bawk a, kan zu kal dawn a ni. Chutiang chuan vawiin chu he lamah, tawntir lamah hian ruahmanna kan han siam a, kan han tlawh kual leh dawn a ni. Kal zel ang aw. Pu Khawpuia lo kan tlawh phei phawt ang. Helai hian an lo vaw suau suau mai, ral leh lamah sawn. Kan va thleng phei lawk dawn a ni. Anni hi inbei nasa khawp mai a tawh ina. Saw lai sawn a vaw suau suau a ni. Khi, khi lai khian an lo khawm mek a khi. An lo insem darh nasa khawp mai. An lo khawm mek a ni. Helai hian thlam thlangah hian a vaw pawlin an lo vaw dup dup mai bawk a. Hei, khi lai khi. Pu Khawpuia pawh pu leh dawn ta. E khai, a nuam leh dawn e. A hmunah kan va phei ang aw. Phei zel ang aw. Hei, kan chhak lawk hi Pu Rosema lo a nia. Vaimim te leh tomato an chin ṭhinna te kha a ni hei. Vaimim te pawh seng a hun a nih hi tawh a, ṭhen chu an seng tawh bawk a. Helai hian chhawhchhi. Hei, anni chhung hi faisa hi an ngah khawp mai, hei helai hi. Kan hmuh tawh kha video hmasaah, faisa awm tep tup mai a ni. Helai hian tuikhur te a lo awm a, hei, tui an chawina, lo neitute'n tui an chawina. Helai hian. Hei, faisa hi ṭha khawp mai. Kur hmuang hmuang mai a ni. Faisa a ni hei. Ṭha khawp mai, khawmhma inang khawp mai. Hre lo tan chuan khawmhma emaw tih mai tur a ni. Helai hi, hei hi Pi Machhani faisa a nih a hriat a. Hei, tlar kual tuar mai a ni, chhak lamah te hian tlar kual tuar mai a ni. Hei, helai te hi faisa kung, heng kan hmuh zawng zawng hi. Kan lut phei ang helai hian. Hei, kan sirah hian faisa kung lo awm a, sang ṭha zar zar khawp mai hei. Kan pil chiang khawp mai. Helai hian kan lut phei zel ang. Helai hi Pu Khawpuia. E, kan chau tawh em? E, kan chau. Vawiina vuak zawh kan hisap ami? Kan hisap si a. Aw. Kan ṭang khawp mai. Aw, a ni chu. A lum pawh a lum pap pap e. Aw. Helai hian an lo vaw dup dup mai a hei. A vaw pawlin an lo vaw dup dup a nih hi. A uaping khawp mai hi. Tu maw, Biate SP chu. An vaw hneh sawh khawp mai hei, pui pui deuh hian. Engmah hian tuar lo ni. Ri tuar tuar mai ni. Chhak lam mi te hi tute nge khi, khilai mi khi? Anni pawh an vua nge an zai? An vua ve tho maw? Tuna buh vawtute hi Biate-ah chuanin mi turu tak tak te an ni hei. A chhaka mi kawr dum hak hi Biate SP-a a ni a. Aw, khawnge Biate Albert-a kha aw? Aw, helai mi hi Biate Albert-a ni chu. Aw, a lai mi hi Biate dik e. Hei, anni pathum hi an lo vuak rawn a. Pu Khawpuia buhvang rawn put hi an lo vuak rawn a hei, an hneh sawh khawp mai. An la kam duak duak mai ni. Hmuhnawm khawp mai. Biate-ah chuanin hei chhuanvawr te an ni a, an tha pek pawh hi dik ṭha khawp mai hei. Vawi hnih thum bawrah hianin ṭil ṭhat ṭhat reng mai ni. Ruah hi tla dul tuk a, a hnawng deuh tlat ṭhin a. Buh hi duh ang hian a ro, a inpho ro hman chiah lo a. Pi Tluangi a rawn thleng leh ta. Tluang, kan chau em tawh a, chau lo maw? Tunah hian Pu Sangtluanga loah kan lut ve leh mek a ni. Hei, helai hian thlam kawngah hian chho ila, hei, helai pangpar hi a mawi khawp mai. Tah hian kan chhuk thla dawn a ni. Anni hian an zai mek a, Pu Sangtluanga loah an lut mek a ni. Helai hi thlam lo awm a. Hei, hei, tilai hian thlam pawh a bei nuam hle mai hei. Aw, ka u Engmawii a lo buai khawp mai a. A rawn chhuak vut a, lut leh ta a ni. Hei, thlam bul vel hi i'n hawi hmasa lawk teh ang. Zamzo te mawi ṭhin khawp mai. Saw lamah sawn saw buh an lo vua bawk a. Tunlai chu Biate kan ri luih luih mai a ni. Mi eng zat nge feh thei che u? Paruk. Paruk lai maw? Kha eng nge ni? Phiat fai vel a mi. Aw, bai. Khu khu. Mizo bai dik tak a ni. Tiang khu lam tui em em. Maian bai a ni. Maian bai a ni e. Bai. Bai viltunu Pi Engmawii a ni hei. Eng emaw sabzi leh vel dawn a nih hi. Purun maw? Pulun. Pulun te. Malta te. A tawh tawlawih vel dawn ni hi. A tawh tawlawih vel dawn, tunah hian pulun a zai vel mek a ni. Thlam chhungah hian lut lawk ila. Saw, tilai sawn an lo vaw suak suak mai. Saw, Khawpui te khan an lo vaw a, piah sawn Pa Biakhluna, Pa Biakhluna te chhungin an lo vaw bawk a saw. Hero huai huai an ti a ni. Huai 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 an ti a ni. Lamah sawn Pi Hmingmawii te pawhin saw thlam kawta saw, thlam kawtah sawn an vaw lauh lauh mai bawk a saw. A piah lamah Pu Zedinga te, anni pawhin vua a. Hawina apiangah hian ri suau suau vek mai ni. Hei, ri suau suau mai tunlai chu. Awle hei, Pu Sangtluanga thlam kawtah kan awm a. Khu, kan thlangah khuan kawng awm thla, tah khuan kan chhuk thla dawn a ni. Pu Mazaua te, Pu Zemawia te an seng mek a, anni pawh kan zuk chhuk thleng dawn a, Pu Zemawia lo lamah. Hei, anni hi tunah hian an zai mek a, Pu Sangtluanga te hian. Hei, thlam kawtah hian zamzo te lo par vul chuk mai a, hmuh nuam khawp mai. Vawiin chu heti lamah hianin ka han kal hmasa dawn a. Pi Engmawii pawh a lo au lauh lauh mai saw, saw tilai sawn. Thlang lamah hian kan chhuk thla ang aw. Awle, tunah hian Pu Renga lo aṭang hian kan chhuk thla ti hian. Hetah Pu Khawpuia lo lamah kan phei tawh a. Tichuanin hei tah hian kan chho va, Pu Sangtluanga lo a ni a. Helai hianin kawng peng thuam hi pathum a awm a. Pathum pali lai mai hi a awm a. Chu chu, hei, helai hian kawng hi a awm a. Pu Hmangaiha, Bawk Veng. Tah hianin kan lut phei dawn a ni, hei hi a lo kawng a ni a. Kan va tlawh ve reh reh dawn, hei kan la kal ngai lem lo he lamah hian. Kan phei dawn a ni. Khulai khuan leihlawn te a lo awm a. Pu Hmaa hi kan va tlawh phei ang. Anni hian buh hi an seng ve mek bawk a. Ani hi kan hotupa a ni a. Kan hotupa em em a ni. Hei, helai hi dangdai hle mai a ni chu. Leihlawn lehlam lehlamah inhawi tawnin lo dah rap mai a, kan lawn chho ang aw. Helai hian, hei, helai hi Pu Sangtluang te nena inrinaah hian ram chang a awm a, a kar hi kawr a ni a. Tah hianin i'n chhuk thla teh ang. Hei, kawng hi, helai hi dangdai khawp mai hei hi. Lo chhung vek kha a ni a, a karah hian ram chang a awm a. Helai hi eng kawr nge ni dawn ni? Hei, tah hianin tui thianghlim deuh mai lo awm a. E khai, helai hian. Kan phei zel ang aw. Tunah hian Pu Hmaa lo chhungah kan lut ṭan ta a. Sawlai sawn an lo vaw ve mek a. Saw tilai sawn. Upa te an lo vaw lauh lauh mai saw. Pu Hmaa thlam. A ri sawr a rawn khu luih mai. Chawhmeh thlak ni ngei tur a ngai a. A ri sawr mai a rawn khu chhuak luih mai ni. Ropui khawp mai Pu Hmaa. A pa kha chu kan sawi dawn lo. Pu Hmaa a ni tawp mai a ni. Kan thleng phei ang a, kan hre mai ang. Phei ang aw. Awle. E, hotupa! Ehe! Sangha dil i nei ni maw? A nih chu maw le? E, hei, kan rawn tlawh che u a nih hi. Kha kha, eng nge ni, ni ngai? Sangha i dah tihna a mi? E, a va ṭha ve. Loah kan lut phei a. Tunah hian thlamah hianin kan chhuk thlang. Hei, helai hianin luhna a awm a, helai hi. Aw e. Tah hianin lawn liam mai tur a ni a nih hmel. Hei, tah hian kan lut a ni. Tah hian kan lut thla a. Ropui danglam khawp mai. Aw, ropui danglam em em a ni. Hei. Khulai khuan hotupa hi a awm a. Hei, anni pawh buh an lo seng mek a nih hi. Chuan, hei, helai hianin, aw, helai hianin an hotupa Jordan luiah a lo inchiah vel a. Sangha lian, sangha pawh hi heng lai sangha ang hi ni ve lo a, anni sangha hi chu hrawl em em mai a ni. A sangha pum khat ringawt pawh hi a puta put tham kha a ni tlat mai a. Chuvang chuanin a mang an thlak a. Beih tak tak hi a ngai a ni. Hei, eng nge ni, a neitupa hian sawi fiah teh se, sangha dil te hi. Aw, he dil hi Jordan te pawh an lo ti a. Aw. Jordan dil. Aw. Naamana, aw, vawi sarih a inchiah a, a phar a lo damna hmun ang deuh khan. Aw. Kei pawh hi kan inchiah hian, aw, ka dam a mawn tih tur hian, aw, ka awm tlat a ni. Chutichuan helai hi, hei, sangha te hi, a dil hi lian lem lo na, sangha hi an ṭhang duh khawp mai a, rin ai tak chuan. Engzat nge sangha hi dah luh? Kan dah nual a, hei, kan lo la man lo deuh hlek a. Aw, aw. Tihian kan dai nu vel a. Aw. Chutichuan helai hmun hi ka han inhrosak vena hmun te pawh a ni ve a ni. Tichuan hei, helai hi tihian ka hung kual vek a. Aw. Lo ram theh pawn lam a nia. Tihian kawngkam hi i hung phei vek a, tiraw? Aw, ka hung tam vek a, tichuan. A ṭha khawp mai. Bawng dai, aw, theu nan hian ka hmang ta. Aw. Chuan buh hi, hei, vawiinah hian kan makpa te ho, ka fate nen. Aw. Kan i han seng ve. Seng ve, kan han vaw ve a. Aw. Kan la, eng nge ni, pawl ta lo deuh hlek a. Beisei te sang em, buh te? Eng nge ni, i hmuh danah zuvaah te him em? Zuvaah him lo. Vate tam lutuk a maw? E, a ni ve tho ni maw? Aw, a tam. Pu Sangtluang te, i ri te ho, Pu Renga te ho pawh an lo ni vek mai a. An veng tluk tluk mai a maw? Kan chhiat phah dawn niin kan hria. Kan buh hi a si nasa lutuk a. Aw. Chutiang chuan a pawi ve aw. Aw. Vate hi a sang rual tak tak hi nia awm hi. Chuvang chuan a ven theih loh, sazu a ven theih loh tih ang deuh hian, an han bawm tawh vawi khatah hian an ei nasa thei em em a. Aw. Chu chu helai zau chu kan vanduaina em em chu a nia. Mahse, a tih ngaihna a awm lo a, tihian. Thar chhun chhunah lungawi mai, aw, kha ngai a ni maw? Lungawi mai pawh kan zir a ngai a. Zau dangah te chuan vate hian nei lem lo va. Keini hi chu a ram hi a nuam a, vate hian ṭanhmun khawhna tur hi a nei ṭhat em avang hianin, aw, helai hi chu an tam lo thei lo a ni kan ti ve a. Chul dep te pawh a lo ni ve bawk nen hian. Aw, aw, aw. Chutiang chuan vate hian helai zau hi chu min ṭam dawn ni hian kan hria a nih chu. Aw. Sawng, U Sangtluanga te pawh saw, saw lampang. Aw. Ral lehlam te saw, tisawn. Thla hnih chuang deuh thawn lo maw le, ven le aw, vate. Tisawnin an zai rual sawnin vate hian an rawn ei zel thawp a. Tihian kan zaina tawhah hian vate hian an rawn chuan a, tihian an ngeiawm khawp a. E, zai tawhna pawh an rawn chuan zel mai tihna a ni maw? Aw, an rawn chuan zel thawp a. E, a nih chu, va hau tak ve aw. Aw, chhim lam sazu an buaipui ang khan, keini hian helai zau hi chuan kan buaipui a ni, vate hi. Aw. Vate han tih hian vasuih a nia. Aw. Vasuih hi an tam em em a, pit te hi chu an tam lem lo va. Aw. Vasuih hian an ei hek em em a. A ei hun lai, a tui a nih lai hianin an ei nasa em em a. Tichuan a si a lo chang ta. Kan han vua. Hei, a buhphal pawh hi a ei lohna lai te chu a rit ve deuh nilh nelh e. Aw. Mahse, a ei tawhna ang hi chu ei loh ang hian a awm na. Aw. Han chawi ila, ar awp chawi ang mai hian a zang dur mai a. Chutiang vel chuanin helai zau chu. Aw. Vate hian min sawisa a ni e. A nih chu. Kan pawh ni sela. Aw. Thar ang anga pawm thiam. Aw, lungawi zel ka ching tawh. Aw, chutiang ang deuh chu maw? Aw, tih kha. Khami hla kha a rawn lang zawk mai. Aw, chulai chu kan hla tur a ni ringawt mai. Aw, kha kha. Aw. A ngai tlat mai. Aw. A pawi tak zet a ni. Lo neitu ten hah ropui si, a pawi hle mai a, amaherawhchu sawi tawh ang khan. Aw. Pawm thiam mai, lungawi thiam mai kha a ngai ni. Lungawi zel ka ching tawh ang tiang deuh khan. Aw. Pathian thuin chu chu kan. Hian, buh lo vaw dup dup mai hei, Pu Patea. Lo vaw ṭeuh tawh mai a. E, vuak a harsa em? E, harsa lo e. A nuam khawp mai. A ṭil duh bawk a. Aw. Tunlai chu ruah te hi a tla nasa lutuk a, hnawng deuh zawk a, ro mawh khawp mai buh hi. Marawhchu hei, a lo tla ṭeuh mai, a lo vaw tla ṭeuh mai. Hetiang buh hi tuna kan Paten a vuak mek hi kan sawi fiah leh lawk ang e. Aw. Rosiama an tia. Chutiang buh ṭil duh tak mai chu a nia. Aw. Hei, lo neitu tena buh kan thar hlawk duh tea kan ching zel duh te a nih chuan hetiang buh hi chin zel tlak a ni. Aw. Tih lai hi mipuite pawh hian, aw, hria ila. Nakum lo leh nei leh zel tura pawh hian, aw, buh hlawk, buh ṭil duh chu buh hlawk hi a ni tlangpui a ni. Aw. Chu chu mipuite hnenah kan sawi ve leh duh a nih chu. Aw. Hei, ti hian. Aw. Ka feh kawng, ka lo luhna tak mai, pa tak maiah kan kal ṭan mek a ni a. Chu chu hei. Hei hi, lo dang a awm lem lo, helai hi maw? Aw, heti hian. Dangdai em em mai. Ka lawn liam a. Mi kal loh dan tak mai kal kawng a ni a. Hei, tah hian. Aw, lungpui chungah hian kal chho a ni. Aw, tiang ka han kal ta hian. Aw. Tam tak chu hei. E khai, kal lang ang e aw. Aw. Kal lang hlauh ang e. Khawp mai hei, a pa. Aw. Kan sawi thiam dan chuan a ram pawh ang reng khawp mai. Tiang kan han lut, kan han chhuk thla leh tiang, kan han chhuak. Khatia. A bak hi chu hung kual vek a nih avangin. Helai lungpawng hei, ti hian kan rap chho a. Aw, rap chho a. Ti hian kan lawn kang thut mai a ni. Aw. Dangdai hle mai. Hei, luh kawng dan. Fu thiam deuh lo phei chu kalna chi ngawt ngawt pawh a ni lo ni hi. Aw, luh dan dangdai tak mai a nia, helai hi. Helai hi sak tak mai a nia. Kawng kha chu hei, ti hian a rawn pangngai, tiraw? Kawng hi a rawn pangngai. Rawn pangngai ta vek a, ti hian. Aw. Helai hianin, aw, kan hawi kir thut mai a ni. Hawi kir thut mai. Chuan hei, helai hianin vawi khat kha han lawn kha a ngai nghal tawp mai a. Aw, vawi khat lawn a thut. Aw. Han thut leh te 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 kha a ngai thei a. Aw. Chutiang chu dinhmun a ni. Tiang ka. Aw. Tiang, tiang. Aw. Tiang han. Aw. Han ṭhut deuh. Aw. Han ding leh tiang. Aw. Tiang han kul thla thla leh a. Aw. Tiang han chhuk thla leh ta chu ni a. Infit a ngai zek zek hle mai a. Infit a ngai ve khawp mai. Aw, mi nazawng kal vena chi pawh ni lo nih hi, hei. A bak a chu kan hawn chuan bawng a lut zel thei dawn. Aw. Chuvang chuan chutia kal chu lo ngai a. Aw. Chuvang chu ni maw hei, heng zawng zawng thlam chhak te pawh i pin rup mai nachhan hi. Aw, pin rup mai chhan. A ni chu mawle, aw hei. Bawng kha kal kha hlauhawm tlat mai si a. Aw, heti hian a mihring zawkah hi inpek zawk zawk mai kha ngai ta ni. A va ropui em! Hei rawh. Aw, awle. Tunah hian Pu Sangtluanga lo chhung kan awm leh tawh a. Khulai khuan Pu Mazoa thlam a lo lang a khu. Pu Mazo te khuan an seng mek bawk a, an bun ni pawh. Khulai khu Ruatpuii pawh lo ding vu mai a, thlang khuan Pu Zemawi te an lo vaw bawk a. E khai, vawiin chu hmun tin an vaw suau suau mai ni. Kan chhuk thla ang. Tunah hian Pu Sangtluanga lo chhungah kan awm a, kan kal thla mek a, Pu Mazoa lo lam, Pu Zemawi te lo lam panin. Hei, tunah hian Pu Mazoa lo chhungah kan lut phei dawn a. Thlang lam hi la zai lo nih dawn hei, helai chu. Hei. Tah hian kan lut phei ang. Thlamah hmun tinah an ri ruai ruai hlawm mai vawiin chu. Buh seng hun lai nuam hle mai, Biate han vannei. Biate nih a nuam ṭhin khawp mai. Biate takin. Biate Thlawhlaiah. Kum dangah hianin hei Biate hi buh seng lai hi hmuh tur hi kan hmu tam lo ṭhin a. Kuminah erawh chuanin theih lai lai an chhawp chhuak leh dawn a ni. Tah hian chhuk thla zel ila. Pu Mazoa lo chhungah kan lut thla mek a ni. Pu R. Zonunsiama, Thar Veng. Saw lai sawn thlam a lo lang ta a. E khai, Pu Ramthara te, kan chau tawh em? Chau lo maw? Saw lai sawn kan phei ang. Helai hi Pu Mazoa lo a ni a, hei thlam. Hei, thlamah hianin kan lut dawn ni. Helai hianin chhuan chhan danglam lutuk mai kan hmu a. Hei hi kan la hmu ngai zen zen lo a. Aw, danglam khawp mai. Tiangah hi chuan sa lo thei lo. So nghal bawrh bawrh mai ni aw. Aw, Pu Mazo chhuan chhan, chhuan chhan special lutuk, danglam a ni. Chhuan hmain a sa a, so nghal bawrh bawrh thei. Hei, bawkbawn te maw, samṭawk te a ni. Hei, neitu nu chau hmel khawp mai a. Hei, Pi Sangi. Kan riak a mi? Aw. Pi Remtluangi pawh tal chau deuh tawh ti hiam. So. Nikuma riak kha hei. Vawiinah kan inhmu ni. Aw, tunu, khawi maw tel han dah sawn teh, khalai khan samṭawk. Eng eng awm, samṭawk, bawkbawn te ni maw. Samṭawk kha va hmin nasa tawh ve, khalai kha. Changkha te. Aw, khilai khi bepawr. Aw, khi tiang bepawr thla nei khi tui ni. Hei, Pu Mazo thlam kawtah hianin dawlrep lo awm a, hei tah hi. No tler dal mai a hei. Anni hian buh hi an vaw mek a. Pi Sangi lo chhuak a. In vuak tawh hi, hei, kan teh tawh em helai mi hi? Ṭin engzat te nge a nih? Ṭin 42 maw? A nih chu a va ṭha ve. Tichuan vawiinah hian thiar chhuah nghal dawn nge? Thiar chhuah nghal dawn lo. Aw. Kan la dah rih ang, nakinah. Engtin nge in thiar chhuah dawn? Hetah kawngah hian a ni. Aw. Kan chhuk thlakna lamah khan maw? A nih chu va hautak dawn ve. Sakawr awm si lo va. A nih chuan hei, heng lai mi hi eng nge ni awmzia? Hei hi a huh a maw? Pho ro mai mai ni maw heng lai mi hi chu? Aw. A ni chu. Hei hi eng buh nge? Rosiama. Rosiama buh. Rosiama hming chu. A ni chu. Tunah khuan, vawiinah hian vuak zawh kha in beisei em? Beisei e. Ka inbeisei e. Chawhnu han bun leh chuan an vaw zo mai dawn ni maw? Pawl zemah khuan dah dawn ni maw? Aw. Hei, kumin chu Biate kan vannei a, zu vaah hian kan him ang reng a, buh hi kan nei ṭha hlawm khawp mai. Hei, anni pawh hi, helai hi Pu Mazau buh. Vawiinah hian an vua a, an vaw mek a. Hei, a buh englo hi han en ila. Hei hi, tiang hi ni tlat mai ni. A rit nulh mai a hei hi, a rit khawp mai. Turu em em mai. Pu Ramthana te hovin an vua a, tunah hian an chhun chawl lawk a. Thlangah khuan Pu Ziamawi awm a khu lai khuan kan chhuk thla ang, engpawh ni se. Hei, pawl zem an lo siam helai hi. Tah hian an vuak zawh hun an teh ang a, an dah ṭha dawn a ni. Tichuanin, thlang lamah hian Pu Ziamawia thlam lam kan pan thla ang. Tunah hian Pu Mazaua lo aṭangin Pu Ziamawia lo kan pan thla dawn a ni. Pu Ziamawia lo chhungah kan awm leh ta a. Hei, chhun chaw, chaw an lo fak mek a. Khulai khu an buh vuak sa, chawhma lama an vuak kha, khulai khu an dah a. Chaw an lo fak mek a ni. An buh vuakna. An lo dah a, hei, ṭinin an lo teh vel mek a nih hmel a. An zap fai tawh a, an lo vaw zo deuh der a ni dawn hi. Khu lai khuan hmun khatah khuan an vaw bawk a. Ekhai, kan chho ang, thlamah hian chaw an fak mek a ni. Helai hi chaw an lo fak mawlh mawlh mai. Puatluang te. Helai hi chaw an lo fak mek a ni hi. Pu Ziamawi thlam a lian ṭha khawp mai hei. Puatluang te lo bar tawn tawn mai. Lo li a feh ho. Lo li a feh ho maw? Lo li. Ekhai. Lo nga zawk mai. Talna rep rep khawp mai he lamah hian. Pek te te. Lo ri hmarh hmarh mai bawk a. Hei, ani hi tomato ngan nia. Tomato superstar an ni hi. Pi Mauin pawh a hmawm maw leh ta a. Pi Hmingi, kan chau tawh e. Kan vaw zo chiah e. Aw. A chhung lamah hian lut teh ang. Pu Mawi pawh, pawr deuhin aw. Aw. Helai zau hming hi lal Heroda a ni. Aw, hotupa saw lai saw lo ṭhu ta e. Ekhai, a intawng fuh ta e. Ekhai, Pi Viari pawh. Rawn nui mawi khawp mai sa. Nui mawi lutuk. Aw. Helai hian, chhak lamah hianin Pu Hrangura, hotupa lian. Lersia maw? Ekhai, ani hi, chuam a nia. Ei teuh mai dawn ni. Chuan hei ka hmaah hian kan la sawi hi a lo awm a. Hei hi tunge ni? Kan bel chiang dawn a ni. Hei hi maw? Aw, Lungmuani. Aw. Na Lungmuani. Hei. Hotupa, engzah te nge kha in beisei? Ka hre thiam lo. Tum ni buat ni e mai. Zu va him em i buh te hi? Zu va te him em? Him em ang a. Vaten tam vem? An awm lem lo. Awm lem lo maw? I va vannei ve. Kan vannei khawp mai. Pu Renga chuan a perh tluk tluk asin. Ani hi chu au lo lo, a zai reng a saw lo ka ti mai a. Aw. Pu Renga leh Pu Sangtlung hi chuan an perh tluk tluk mai ang hi. A buaithlak, a manganthlak a ni hi. Aw. Ekhai. Vawiin chu a nuam e. Aw. In zawm hma hma in khai maw rawn ti leh. Maw, ka pheikhawk kha min lo theh luh sak. Ai kha lo kha. Chaw kan fak zo chiah a, hei, thingpui te kan in mek a ni hi. Puatluanga a inbun leh dawn ṭan ta. Tunah hianin in zai mek a mi? In zai mek. Ani hian zai mek a. Helai hi Pi Lungmuani. Pi Lungmuani, helai te. Pi Lungmuan. Aw, a dik chiah tikhan. A va han dik. Aw. Hian emergency light an lo khai dul mai hei, engzat nge aw, pakhat, pahnih, pathum, pali, pali lai an lo dah a ni hei. A eng ṭha dawn khawp mai zanah. Tah hian Pu Ziamawia a riak tluk tluk mai a, helai hian. Zan a vawt em, hotupa? Vawt lo maw? Nangni hi, engtin nge seng dawn, in vuak dawn, buh te? Nak, chu chu buhpui. Buhban. Aw, buhban. Aw. Buhban chu kan vua tawh a. A nih chu. Aw. Anni ho hi helai hian an awm khawm a. Buh an seng mek a ni. Vawiin pawh hei. Heroda zau hi. Aw. Ko Ngai te buh te an vua vawiinah. Damdawiin Veng Ko Ngai. Heroda zau. Tlansangi pawh intuai nasa khawp mai hei lehlamah hian. Pi Lungmuana khi biru deuh tlat mai hei, helai khi. Kan hawngah thawh karah pawh an ti thut ni. An la ri laih laih mai a ni. Thlam aṭangin hawi chhuak lawk ila. Saw lai saw Lungphun Mual kha a ni a. Khu lai khuanin Pu TK-a lo te, Pu Sanghnuna lo te a lo lang a. Khu lai khuan. Saw lai mi saw Pu Ngaia. Pu Ngaia sawnin, ani pawh a vaw mek a ni saw, saw lai sawn maw. Khi lai khi Pu Zidinga. Anni pawh vawiin an vua a. An la inbuaipui vel mek a ni, thlam bul velah khi. Khawsa vel mek a ni, Pi Sangtei pawh che nasa khawp mai khi. Tuna kan hmuh lai saw Lungphun Mual, Pu Hmingthana te lo awmna lam kha a ni a. Saw, Pu Tedinga pawh a buh saw a la seng chiah lo nge ni. Chhak lamah sawn Pu Thate thlam a lo lang a. Saw lai saw Lungphun Mual, kan kal tawh ṭhina lam kha a ni. Khu lai khu bing mai, Pu TK-a, Pu Sanghnuna thlam, an lo te a ni. Heta hi Pi Tlani a lo awm a hei. Ka ṭhianpa nu a ni a. Vawiin chu hei buh sengna lamah a lo tel ve a. A nuam em vawiin te? Nuam khawp mai hei. Pi Tlani buh kan vua a. Nuam. A nuam khawp mai, arsa te kan ei a, kan puar khawp mai. E, a nih chu nuam dawn e. A nih leh khawi lai nge Pi Tlani buh hi in vuak, khawi lai, khawi lam nge? He lamah hian. He, ti laiah sawn. Saw, saw mi mual vuak zawh tawhna saw maw. Aw, saw lai saw ni maw. A nih chu. Hei hi ka ṭhianpa Hruaizela, Hruaizela nu a ni. Aw. Hruaizela te bye bye dawn em? Bye bye ang. Awle. Bye bye ang e. Tunah hian Pu Zemawia thlam aṭangin kan let phei a. Helai hian chhungkaw pahnih pathum bawr velin lo hi an inneih ṭawm a. Helai hian an vuak tawh a, a lo awm thur mai a hei, helai hi. Helai hi nula Arnold Hmangaihzuali, Damdawiin Veng Ko Ngai a buh hi an vaw bawk a, vawiinah hian hei hmun hnihah an bei a ni. Helai hianin Pi Tlani buh an lo vaw bawk a hei. An han teh vel leh dawn a, tunah hian Peka leh Pi Tlani te pawh an rawn chhuk thla a. Pi Tlani nen hian, Pi Tlansangi nen hianin an inri a, helai hian Zemawia thlamah hian nghak khawm a, an bawr khawm luih luih mai a ni. Hei, hotunu pawh a lo zap nasa khawp mai tawh a. A fai ṭha dawn lutuk ringawt hei. An zap hluah hluah mai hei. E, hei thar teuh dawn mai. Amah kan haw chho ang a. Han hawi let leh lawk ila. Khu lai khu Pi Tlansangi buh an zap mek a. Pi Tlansangi pawh zap nasa khawp mai. Tichuan saw Pu Zemawia thlamah sawn a hlawmin an awm a, a innghat a. Chuan fak ho va, vawiin chu anni hian ei min lo siamsak a, chawhlui te, chaw te kan ei ho a ni. Lawmawm khawp mai, lawmthu kan sawi pah a, channel kaltlang hmangin. Tichuanin, hei, thlang lamah hian Pu Ramnunsanga lo vai nasa khawp mai a, khu khu Ko Ngai lo te a ni a, hmun hnihah helai hianin an vua a ni. Vawiin chu chhak leh thlangah hian ri tluk tluk mai. A piah leh deuhah sawn saw Pi Hmingmawi te an ri loh loh mai bawk a, anni pawh. Saw ti laiah sawn anni pawh, saw an zo ṭep mai. Tuna kan hmuh lai saw Pi Hmingmawi lo a ni a, saw an vaw nasa khawp mai a. Saw ti lai saw buh vawng pu thur thur mai a. E, anni pawh an vaw ri dup dup mai. Pu Mazawa lo chhungah kan awm leh tawh a. Helai hianin chawhnu lam an lo bung leh mek a. Kan chho dawn ni. Hei le, Pu Ramthana'n buh a vuai. Pathum dup dup mai. An thar teuh dawn a nih hi. Sirah hianin Perunin a lo hlap ve nasa mai hei. Ani pawh hi en ang hi ni lo. Thapek hi dik em em hi a ni. Vaw dup dup mai a ni. Chhak lamah hian hei upa te'n hei lai hi pawl zem a lo siam a nih hi. Pawl zem chhuat kan phang. A lo rem uluk nasa mai. Tunah hian Puarzo nun siam a. Pa Mazawa lo chhungah kan awm a hei. Buh an lo vaw mek a, an lo ri laih laih mai anni pawh. Vawiin chu kalna apiangah buh an lo sek chur chur mai. A ṭhenin zai a, a ṭhenin an vaw bawk a.